राजनांदगांव जिला के चिखली म करंट लगे ले मजदूर के होइस मौत। महिला मजदूर घायल, हाई टेंशन लाइन के चपेट म आय ले होइस ए दुर्घटना ह। राजनांदगांव जिला के चिखली क्षेत्र में करंट लगे से एक मजदूर के मौके में ही मौत होगिसे, वहीं एक महिला घायल होगे। संजीवनी अस्पताल के करीब एक प्लाट में जब निर्माण कार्य चलत रहिसे, तो वहाँ चिखली में रहने वाला 34 वर्षीय जागेश्वर साहू अपन साथी महिला मजदूर के साथ में काम करत रहिसे। अचानक लोहा के छड़ ल जब वो पकड़े रहिसे, तो छड़ ही ऊपर में चलने वाला हाई टेंशन लाइन के चपेट में आगिस, जेकर से संपर्क होते ही तत्काल शरीर में करंट जाए से मजदूर जागेश्वर साहू के घटनास्थल में ही मौत होगे। उहें ओकर साथ काम करने वाली महिला भी गंभीर रूप से घायल होगिस। हादसा के खबर लगते ही आसपास के लोगन वहां तुरंत इकट्ठा हो गए रहिन, लेकिन तब तक के जागेश्वर साहू ला बचाए नहीं जा सकिस। घायल महिला ला आस के पास के अस्पताल म भर्ती कराए गए हे। ए संबंध में चिखली थाना के प्रभारी नरेश कुमार बंजारा हा घटना के जानकारी दीन हे। अभी ये संजीवनी हॉस्पिटल से मेमो प्राप्त हुआ है कि जागेश्वर साहू पिता चिंताराम साहू 36 वर्षीय है, जिनकी करंट लगने से मृत्यु की मेमो सूचना प्राप्त हुई। करंट ही बताए हैं, कार्य करते करंट लगा है। पूरी वो जांच कार्रवाई के बाद ही जानकारी मिल सके। उहें मृतक के पड़ोसी राजा ताम्रकार अउ प्रत्यक्षदर्शी मनोज साहू भी घटना के बारे में बताइन। ये भाई गोलू भाई जो है, अभी इसका मृत्यु हो गया यहाँ पर काम करते करते। वो सभी के लिए अच्छे थे और ऐसा है कि यहाँ पर वो काम कर रहे थे, तो ये जो भी जैसे तार बहुत छोटा है, खंभा बहुत बड़ा हो गया है, तो उससे टच होने से उनकी मृत्यु हो गई। अब यहाँ पर जो भी उनको परेशानी है, जो भी अभी उसके घर वालों को जो भी दिक्कत आएगी, तो हम अपील करेंगे कि यहाँ से जिनके यहाँ वो काम कर रहे थे, उनका कुछ हेल्प करें। और हम सरकार को भी बोलेंगे कि उसके घर में कोई नहीं है, दो बच्चे बसे, छोटी सी बच्ची। यहाँ पर ये खंभा लगाने का काम है, पीछे देख सकते हैं आप लोग, पीछे खंभा लगाने का काम है। वो मजदूरी में काम करने आए थे यहाँ पर, 350, 300 रुपये रोजी। ऐसे वो खंडेलवाल में काम करते थे पहले, उसके बाद हलवाई का काम भी ये दिया अपने। तो अभी वही है अपना अपील कि यहाँ पर जो जिसके यहाँ काम कर रहे थे, वो उनकी मदद करें। कि काम करत रहिन, ओकर बाद एक झन लेडीज अउ महिला रहिस हे, डर से आवाज से हमन दौड़त आयन, देखेन तो मन उठा के लेगत रहिस हे लड़के को, क्या हुआ ऐसे करके दौड़ते आए तो बिजली चिपक गए। फिलहाल पुलिस के कहना हे कि ऐसे निर्माण कार्य के समय में सुरक्षा इंतजाम के बिना जब अतेक बड़े काम होथे, तो अक्सर दुर्घटना के खतरा बने रहथे। ए संबंध में ठेकेदार ला व्यवस्था करे के जरूरत हे। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंगहा न्यूज।